Hello guys, Ayang vlog so papum kumríksudung. Ngolu ukum mosadung, émpila nolum si:na:jok léngkanpé émna ma:dung. Ukum sé deko kala poisang du:la:yé mosamang. Just সৰু-সুৰাকৈ কৰিছোঁ আৰু Bojémang, dui mohol moyé. No:lin last dopé ka:bilang. ৰডটো কেনেকুৱা দিছে? টাটা দিছে নে, নে কিবা বেলেগ ৰড দিছে? এইটো টাটা দিছোঁ। Tata? O. Beam bipam napak rod dém yang apam dubong. Square pam yang apam gela:ké beam dalai biyébong. Beam dém dalai am gela itang ém tu:sa:lagé ko tinténg ko. Ita dém tu:sa:lagé ko la:sin odok taédo sin ako yari ako beam émpé 2 inchi ko. Rod dém ilíng ma bona dalai odém ilíng bona. Odokké Mopom yam ukum ko bagampa building ko mola:mang émpila modak osayé Mopom na mola:yé mosadung. Odokké mistri kídí:dém sin tikapé bitomang, hajirang torík dung, hajira biyé mílo aidak, odokké ukum déi: naidak. Aru poisa:ngin kom koros dak, édémpila yam again lagi bagil gersul lubona. Odung jodi ajjo:ko agér gersumílo kangkapla luluk palukla ipa:mílo agér déin lomdak, odokké ukum déi: naidak bona. Ita katoni illu dagédé koroni dírpakkang émpila koroni magollung, supak koroni dém pa:ma bidung. Agér dém deko kinmang, ajjaro kindak, émpila again isullung, odokké mistri dok logot do jok magdém la:mogela agér gersudak bona ajjaro. Agér gersu émílo jeneke ji hok ajjo:k basidak bona. Odokké sari square sém tingapém tubo, ita dém odok taédo, ita dok taédo ako beam dalaiém 2 inchi biyé ko, odok taédo ako bak désa:yé ko, odok bak amongé yarik pénam duda Beti krisa. Guys, hek madang ngokké 1K ikabong émpigela sin ngokké views a:mang, kapéi:dakson. Nolu jodi aipé share bipa:mílo, aipé ka:pa:mílo views dé a:yépé émna mé:sudak, émpila aipé ka:bilang. Mistri sém tatkal ka:po éddí kap korosé lenyéji, poisang éddí gíyéji, dui mohol éddí koros yéji. হ'ব, আপোনাৰ 30 লাখমান যাব। দুই মহলটো complete কৰিবলৈ 30 লাখ লাগিব? অঁ। হ'বনে? হ'ব। হ'ব? হা? হৈ যাব। হৈ যাব ন? গেৰাণ্টি অ। ফুকা? ৰডটো কেনেকুৱা দিছে? টাটা দিছে নে, নে কিবা বেলেগ ৰড দিছে? এইটো টাটা দিছোঁ। টাটা? অঁ।